Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiini yaade daabbechinoot, Kafi Televizhiini yaadoch gooroch qannitaaneenon yecha giddeton, haaneenon yaabe Mihret Maamiyaago. Geddemtaane ciroch bi daana gallami gooro. Haaneene wanno bishimona. Investimente shuuraanon kuphiyona ebi gatto ikkonomin dicco qaamotinon Kafi guude giixona investimente yaabo biriitem. Guude investimente boye foremo Bongi katemocha giite Mihret Abraanch daakko beetem. Guude daggooch dane beet wofaasheena'o gaawati beet umiye shuunena'o daggooch shaggi beet iritena'on biishoyich gaba giit foremo tuno getteetem. Xoobocha dane qechee baaton geddit guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbad gettitommon. Shaweeti iqqona taato gattoch immit koonjona macce iritena'on biishoyich investimente gattona qoodeetina'o boono heenon keche moshtuni beete iton. Inde qeejjechino daakkona eksporte oogisho daakkibe womo ubbe kuchi ibaariyona daneet daachone itonem. Ebino kuphibe hamo qaawihe gettitonem. Shawe umiyechina'o showon boono daammibe goora beet afaafinon umiye toommoch heechiyona kitaamiton gaachecho tune qanna shitte qayo bekkehe iit inde qeejjechino, kitaamite gaannon gaachona ebommono teknolojin beshiye toommoch guudoch beet qelli umiyechina'o waane woddo quyehe gettitonem. Kafi guude giixona investimente yaabe wulleno doono Mesfin Mashash gettitommon guude daqqona meeti wofaasheena'och tatetinnon hallona qoodiyecho tuniyo hakkeete getti ichi. Ebino 39 projektena'ona woddena'och shuune mallo qechiyon malleteton. Yaabo geddit dega dabbona kuphona boono umiyon umi beetina'o beetommon tatona boono gaawaton shaaddiyaanena'o beemo tiitem. Yaabe wulleno yeshiyona woraafo tune noko ceetoy hach wodde investimente echena'o giddeteetem. Ebosh daggoche gaminona giddeto goye gattona qoodiyoch tunon arichitonem. Ihaatiyoch time shalligo tunem sanado yaabe hille wullenona investimente gatte wulleno doono Habtamu Gebresillaasena giddetem. Sanadona malletet mooshena'o daggoche guude daggoch dane beet qelli umiyechina'o goyona 204, industrina 124, ebommono gaace gattona 36, kicona 364 gaannechina'o beemo bireetem. Kicona wofaasheena'och ichet showo 40,801 hektaare showoche 22,735 hektaare showo ummito tuno xiisheetem. Investimente gattona bekkebeet iritena'o daggoche boono daammit showon ubba umiye irito, boono qoodeet gatton shaddi shuuno, arona daachecho tune qayo, kitaamite maccoch shuune malle halloye barena'on moojjeto, teknolojin shaaddiye shappona, qixoye xallet gommona giit gengerena'on boono gaboye maach gaache irito immina'o daneetem. Giddet sanadon xepho tuniyona xoobe qoodiyechina'o shalligon tiijjiteetem. Xoobon yaabit guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbedena yaabe wulleno doono Mesfin Mashashina wochona biriyocheetem. Eksporte yeeyena'on gamichona sheerech kaattona kema kemmi shafiron dabbo qaawimo tuno, investimente umiye shuunena'ona yeshita bekkebeet iritena'on biisho, goye gatton andiriyona yeeye daachitinon koceet shuuno shuuniyemmone getteetem. Ebommono xephe umiyena'ona yeshete echena'och yaabo beqqim kuxina'ona tookki daqqi daqqona biichamo tuno malletetem. Gallame dagge gaaco macce beemoch qocco tuno qaamo tuno malletetem. Bongi kateme qeejjo 2017na 18 baajiznatti gurmaashinochi yoochi goore gallame dagge gaaco kotti shafiro giite Samuel Qoccitech daakko beetem. እጅግ በጣም አድርገን እናመሰግናለን። ሞራል፣ ሞራል። Gurmaasheena'ochim gallame dagge gaacoonam iqqal macce kuxina'on deggi shuunena'o besheeti natina'och shuune be boono yagooniyem Bongi kateme qeejje kantibeno doono Asmaamaw Addemim hagooriyoch goore gallame dagge gaace kottiye shafirocha bogetitom. Ebi bekket kuphe ga'ena'on dabbiyoch hagoori natoocho shiiche qanno giiteyit kantibenom shuune daachitinon xiishiyoch ubbiyonam bi qoode wullitinon kechemmoch shalligichitonem. No kateme daqqona no ciini gaata beemoch irteetina'o, dego mucceetina'o, woye booshin degge mashuwaallo, iiqqo mucceetina'o, woye geene tuukkitina'on, kechaalena'on bariyona meeti federaaloche kotti i, woraafoche kotti i, guudocha ebe kateme qeejjona shuuneet meeti kexina'o beete ten katemoch, ebi ashena'och beemi kexo, gaawe beemi kexon shuunona, boono beemo shaddi boono beemoch hallebeet shuuno beete, ebiye baro wotta, baare aabon boono xuuxi achemmoch deggi geta, ebomo maade gogi ogetena, shuune be waat shuuno, wonta gette toommon ini Bilxiginne Partina yaabe beet taato ikke ooge koonjo immi shuune beet shuune gattoone. Aanno be affezaaxemo woy gabaato no ciini gaata irtecho tunone qoppeto. Ebo mokkoto berta lo kottehe, kotteti i bi kotteet gooroche tiijji i gaawchi hamoocha beet shappena'o beetete. Aanno be shuuno giddeta no qoppemmona, kuphe ga'ena'on kuphi no shaaddiyemmo, arooche aanno be irtoone geta barit moyina'on wotta, wochi daamiresh, andin hara hadu no shuunem shuunoch, wotte esh, nire ga'ona biko bere achemoch koonjo immi no shuunem shuunone beeton, Manjay daamo qaabihe. Bongi kateme qeejje genno naallefena'o gurmaasheena'ona ibaare mooshe koore kechi wulleno gennem Italem Kabbad bo qoodonam hagoorim gurmaasheena'ochi gallame dagge gaaco meeti gattena'on shafemo tunon gettitonem. Ebinti motuniyonam 53 humoy dambe iqqal macce kuxina'och degge immoch yaameto tunono xiishitonem. Indittinoona hin yoochi gurmaashee qeli daggee gaacee shuunoon ciinnimmona aaraa awudde humoye damboo tuneti gurmaasheena'o kayemmina'one getaa bariteete. Eboommon wotta ebi gurmaasheena'o aaraa awudde gattoona, sheqqoona aaraa awudde gattoona waati yamo beete, ebi shuunoon boono shuunee reesh aachaa keejje humoye damboo beeti maccooch gaaco immeemmina'one getaaniye no yamito. Ebi yamoon wotta no shuunee abe shuunoon gijjooch no shalliimmona 21 miliyoone damboo tuneti gijjo taatee kaazenooche boxxoo kecheeshon echiye shuunoon, shuunemmo noone aani yama'a no tiyeeto. Iiwoon damoo hakkiyoon iiwoo eboommon yaw indittinoona hini goopiyee biyee biiyo no kitaamitooch meetona gabinoona bekkee beetone. Ebi goopiyee biyee shunnooni wushooch aaco ikke xaa'ooch kotet, ambamboo ikke xaa'ooch kotet moon bi kotiyaachemmooch kitaamitoon xallayoo, hichet opeena'o, hichet booyina'o boono qechiyemmooch xallayee shuunoone, shuuno ikkoo abine. Ebiye maach damee irtoona qitii beeti indeena'och qitoon kettiyooch damee immi prograamoo beddahana, yamoo beddahano yecheti kaattoone beeto. Kottiye shafirooch achoo miixetina'och wilcheree degoom, eboommono gutte doyee kexina'och ispoorte qiiceena'o ichetootunono wulleno xiishitonem. Qedamaawit Immebet Zinnash Taayachone wojjoona waati 10 wilchero beete, eboommono gutte doyee kexina'och ispoortooch gaacimmi kwaasoona maaliyeena'o beeteete, ebooshi wojjoon gallamittino nawaatoon imbeshiye no toociyemmo. Kotteti shuuno gaawe daachoona bi toocemmooch mooshoo beqqimmi kutina'o degoona dabboon boono geddemmoochoo wochoon beshiteetem. Kinditi yameena'o desh beddahana taatoona shuunee reesh shuunee toommooch boono heechemmooch kuphphiteena konjo ima gurmaasheena'o, macco gurmaasho baattoonone, gannechina'o beeteete, barabaree dego hakkimmi asheena'o, gallame dego imo hakkimmi asheena'ono boonoshiyo boono beeti beetooch gallame shuuno boono shuunemmooch wocho beshiyo qaawiyo. Gurmaashee daggo gallame daggo shuunon immona, shokke gurmaasho baach toonone gaaco immi beedo. Koniyoona asho taane iito, gallame degoon imo qaawihe kon no beet beetoochena. Prograamo gurmaashee gallame daggee gaaco immo gaatenoona, ubbe asho, gijjecho bi gijjoona, shalligoona, giidoona irtetina'on dego qaawihe. እጅግ በጣም አድርገን እናመሰግናለን። ሞራል፣ ሞራል። Kitaamitee quyoona ayeree hinnee shaddee dabbee gattoosh ganneenoona gurmaasheenoon qoodecho tuno qaawihe getteetem. Kafi uumiye diddaro daggesh kuxinoona iibariyoona indeenoona gurmaasheenooch iiqqee uumiye harichoon immite. Habtamu Woldesillaase chiddaakko beetem. Chexoboon beggimmona Kafi uumiye diddaro taatecho tuniyaan konsertem Climate for Ethiopia gette beeti taatecho tuniyaan kocoona iibariyoona ganneena'och haricho immi beeto. Indeena'o ayeree shaddiyoona waa beeti hayiboon boono meqqeqqemmona ayeree shaddiyo boono toommooch hayiboon shakkiyaachemmooch boono meqqeqqemmooch siisi gette beeti taatecho tuniyaane kocee degoona Kafi uumiye diddaro gurmaasheena'ona indeena'onooch harichiyoono immite. Harichiyoon qoodeti kutina'o ebi harichiyooche wodde gaacimmi shalligee boono danono no aadooch malleteete. Ebi ayeree hinnee hayibo shaggi beeti hayibooche shaayooch amiyoo diimmona. Gorfo waammona ambamboo oogii waam hayiloon waam saatooch indee bi alla keyaachan doonjo kechim saatooch indee bi ushooch bi kexooch beeti gijjooch amooch abiich wodde shalligo beeti qoodooch illa ebine boon shiichi tommo shaggi beeti irto. No danne toommona weemmo tuneyaa waa gicoti inoche no showooti chi beetoch. No ando ish gico, gicee dikke taane, gutte keejjashi kasho aalle ichi getina. No kichi no taatone ando quyee beeto, no taato ando no quyee ba, ando no daggafi ba, no to billooche kudaayone. Indeena'o toommooch wodda gizoon indeena'o kexooch boono beeto getone. Kikkee mooyon maach kechi boono waayaane qoodooch. No daaddooch ando wondi tagette moommon bechoona kechii qobeloo tuneba, gooxoo tuneba kechiina sibsebo sabassabe inoche merrejo damoo tamaaro doyo qaawihe. Haricho wodde gaajechone iti indeena'ona gurmaasheena'ona gebiche boono meqqeqqemmoochiye boono shalligichito. Indeena'o keeta sibsabo cekke bessaatochoche bushiisho gettaayeeta kexo gettaayeeta maach keyi reeshoche ikikke doyo iche beetochen doyi reeshoche boono shicho tuneemmon boono gafoocho tuneemmon hamire boono dojjemmoch genneena'och ebin shalligo immo. Indeena'o taatoona dabbiye illa boonushi ayyere hinnooni degiye degeye taateelloch dabbiye no mabto quyeti qoodoch no taateello no mabto quyeye taatoono quyeye dabbibon. Gurmaashena'o nooni hino ane no daamet wojjeena'o shaayochina mocere bechena'o halle gaannena'o noochicho yeerimmit halle gaannena'o na ashoona no becha no ranet halle gaannena'o na boshin shiimeqqe shiijerochi no besheemmoch. Kafi uumiye diiddaare wulleeno doono Buzaayyo Girmi iche beeti harichiyo dugulla bedda kindi shuunooch biheecheemmoch dega dabbo geemmot nooniye bo malleteto. Ebichi gooroch yooyoona getone yooyoona ishiita wedde haybena'o bedda hana shaggi beetete no kitaamitoch gommo bedda hiche bi ammi beeto gico bedda shaggi beete ikke kexaa'och ebich ebi hinno biqelloona ayyere hinno የአየር ንብረት ለውጥ sheddebe biwaabet hinnooniye. Saayinso bekki beeto no tagbaaro no cuinna beeto getone ebich gennoota kitaamite daggooch beet gennichi wullittino ogetoommon gami noone getone ebich hin wullittino no daammeemmoch alla bekke beet iriteena'on ogetoommon biishoyich genneena'on saattefit shuuraaro ogetoommon qaawiye ibeet timmoone getone haricho iche beeto. Yeshoona dihibeete amiyena bona diqqich haybo shago hakkem qoodoch macco qaame meqqeqqo bi geddemmoch woraafe haybe waatiye shuune yaabe koomishino shalligichite. Haybe shagittinon kettiyo hakkim shuunena'o ubbe kitaamitoch kuphita gawaate qaamot no malletete Wondimu Kakilli qannayit hanon qoccito gaawi dabbimmo giddeemmone. No woraafooch wodde kitaamitena'o hallee kotoona mashaamee halleyoch diqqich danebeeti hayboona miixeecho tunooni qaabi aabi gime Tophiye maccenoochi woraafe haybe gaabbee shuunee qoppech koomishinooche danet qiho birihi. Beshet yoochi goorooch amichi oogisho kuphee hamoon dabboona yaa 70 dubbiyoona 172 xuggeena'och diqqich halleet haybeena'ona ashi kashoona achee miixoo eboomono yaaphe toommoch ooget miixoo shagoon koomishinoo gooree hinnoonti mootuniyoona no adooch bii deejjit meqqeqqe wocho biriite. Shaahe hinnoona bii halleemmoch andoo bekkeebeeti malletena'ona halleeti haybena'ono bekkiibeetoommon koomishinoo shalligichite. Diqqich shaggibeeti halle haybeno daggoche shawee shokona gicona wochi wochi halleyon malleteet koomishinoo miixibeet tunoon kitaamitoch beeti maccena'o tate meqqeqqoon boono geddemmoch ceegoon beshiite. Kateme kitaamitoch ambembo hayboon dabbiyo bi hakkibeeti qoodoch aachere beshe gommina'on gudoona boono doogachemmoch maccena'o kuphiyona boono dabbemmona daqqi daqqona danebeeti taate kuxina'o barit konjoon boono immemmoch qaabi aabi gime Tophiye macce haybe gaabbe shuune qoppech koomishinoo shalligichite. Chiiche meqqeqqoye besheta haybechi miixoon kettiyoch hakkeemmi shuunena'o ubbe kitaamton kuphiyona qaawubet tunoon malletete. Kitaamite iiqqoon ibaariyoona qaawimmi degoch hechemmi quyiye gaannoon kitaamtoche kota chiiche qannoo gimo qaawubet tunoon ceego beshiite. Waam qemina'och yooch amiyo Tophiyoch meeti kitaamitoch daakkibe hammemmo tunoon Tophiye Meteoroloji Instituto biritem. Instituto diqqich ambamboona miixo shaggem qoodoch qaame meqqeqqo geemmocho shalligichite. Faana Dijitaale haanoch Tsiyoon Taaddeli. Tophiye Meteoroloji Instituto Faana Dijitaaloch bi immich biriyoona yechet guddi agenoona amichi kitaamitena'och kuphe amiho diheemmo tuno biretem. Ebichi xephoona qaabi aabi gimo, aabi keyo, yaabi aabi keyo, daggi aabi keyo tunet kitaamitena'och magge amiho diheemmo tuno malletetem. Ebino aqqe ayyere hinno beshoona qaabi aabi gimo, aabi gimoona yaabi qaabi Tophiye kitaamitoch wedditnona gabinne bewomona yishata daggitatoche magge amiho beemmo tuno malletetem. Daakkono daggitatona yaabi keyona aabi kitaamitena'och kettoche daggitate amiho beemmo tuno gettetem. Bommono aabi keyona daggi aabi Tophiye kitaamitena'och magge ambembo shakkiyo hakkim amiho beemmoch meqqeqqon gedo qaamo tunon instituto shalligichitem. Eb gettebeet amiyo goye shuunoch gaaco beemmo gaato gaabbena'on kettiyona beet kallame mallena'on gaachona goye meteoroloji shalligena'on tatatennona gawaato qaammo tuno bireetam. Ebiye besheta wodde boccena'och daggitatoche oge iiqqech amiho showe maace kecheemmona beshona ambemboch katino tunet boccena'ona kitaamitena'och diqqe ambembo aaci ceeno dabbiya hakkimo tunone malleteetom. Ebine yisheta guddi 10 keemoche koti dabbim 11 qemina'och ubbe yoochi gaachecho tunot kitaamitena'och beshona kuphe dabbeemmo tuno gettetem. Cirocha beshona qaabi aabi gime, yaabi aabi keyona yaabina daggi showe kitaamite kuxina'och phaqqona magge amiyo beemmo tunon malletet instituto ebicho qaawi meqqeqqon gedo qaawimo tunon shalligichitem. Oogeet no ade dabbechinot gooroch no qanne taanino toshi dabbitinon shaahete hanino Yaababe Mihiret Maamiyago geddetechit no ade qanninon tokki gallame gooro.